Serado dentro in casa, afaciado al balcon, vardo imaginando sa ghe sarà drio a quel canton. In casa no sto fermo, continuo avanti indré, spio i teti de le case e i campanili là piantè. Verona, te lo prometo, apena sarà tuto finito, vorò impenirme i oci vardandote basito. Verò subito de corsa a butarme sul Liston, corarò a Castel San Piero, pantesando sul scalon. Me fermarò sul Longadese un momento a respirar quel'arieta maturlana che da sempre fa sognar. Voria perderme de note nei mile vicoleti, da la Carega ai Filipini, tra le torse e i porticheti, e riviver finalmente la sità de Barbarani, misteriosa, incantada, mai cambiada in 100 ani. Come turista riscoprir sempre nove madonete, nove lapidi, novi testoni, novi scriti o colonete. Sicuramente la duminica al stadio vorò andar a tifar quei colori che ne fa emosionar, che da generasioni veronesi se trasmete, compagnadi da quel sigo: "Alè alè, viva, rete!" Pasarò anca da San Zen, un Padre Nostro e così sia, ringrasiarò par la fine de sta longa agonia. Se podarà finalmente ritrovar quel postesin dove chieti se sta in pace fra i ricordi e un piantin. Verona, za se sa, l'è na persona de fameja, un'amiga generosa che te scolta e te conseja. E noialtri veronesi, che sentimo la mancansa, semo come moroseti che i vive a distansa. Son pronto anca a spetar la fine de sta pandemia, po però no me staco più da ti, Verona mia.